Sei hei, Christmas tuang pary hei aniu meic gaymei kathay nchamc thau lou kho twna kumna ning the. Christmas tuang pary khou kungliangmei, nthakliangmei akhat naimei tei sei hei aniu kathay nchamc puni the. Mi kiu thu Isaia 7 tuang 14 khou scripture pamei tei ruina kumna pou chuyna poulou kan the. Mi tuang latkaeng hei aniu kathay nimei hei Isaia hei thow cho twmei, Isaia tuang kabau hei tabui cho twmei tei aniu mata khat zauc rey kho. Isaia tw bammei kabau kiu thu God is salvation, Ravguangc hei ringh bammei twna kumna sa pui tuang e. Kumna nthakmei katuang message, Isaia tuang bou khou hyloumei thu, kungmei kaganv kathuic khou Ravguangc ruina aniu daeng khou bam cham bam e twna sa pui tuang e. Mi tuang lat hei ruina kandihmei guay ta tina swm gayloumei, tina diu gayloumei tuang latkaeng ta kamei ruina salou pui tuang the. Aniu Christian tuang doctrine khou kumna ka thei, Poubauhmei Jisu Khrista tuang thoumei tuang kiu thu katuang foundation kahaw thaumei the. Hei zaeng khou rui aniu meic gaymei king suina nkinglou kho, kathay nchamc suina kathaylou kho. Isaia tw bammeipu hei BC 800 khou kamei muhzwng swna bammei tuang the. Kamei hei Juda khou pualou pui tuang e. Mi hei Jerusalem twna kumna meic gaymei rui thay naumei tei the. Kumna kapu zanc ruina Amos twna ni sa e, kanac ganv thumh nai the. Kumna kamei hei guangc Ahaz twna Judamei tuang guangc ruina kandih sin bammei ganv khou tei kamei ni muhzwng swna kumna bammei tuang the. Kumna mi tuang latkaeng kahak hei Isaia 7 tuang 14 hei guangc Ahaz khang kumna salou pui tuang the. Mi kiu thu tabui cho tw e thei, madanhmei tiilou puni twna samei kiu, madanhmei kiu tabui cho tw e thei, Alma twna samei hei Hebrewmei lat the. Mi kiu thu young woman, twna chabuanna tuang lam khou kumna sa pui tuang e. Kumna mi hei zauc pumei ganv khou aniu Isaia tuang background hei aniu zauc pui thei, kumna ka thei mi tuang latkaeng hei aniu zauc pui thei, tei kumna salou bo. Isaia 7 tuang 13 khou tei zauc pui thei aniu thay sui puni e. Mi lat khou tei Isaia rui daw the, nking o, guangc David kik ta nunc, nangniw maansei lungpuam ntanvmei na biu mak nga, Ravguangc lungpuam ni ntanv ni hena chau twna Ravguangc ruina mundaw dat pui tuang the. Mi tuang ganv khou tei maansei hei mpeyna kasi the, rav ta thay mak khe, guangc kahak tei ruina ni rav ta thay mak khe. Nchumhmei Ravguangc ta kamei kalum nimei phaan tei nchumh makmei ravmaengc tei kalum the, khatni kanac nganvna kamei ruina kalou the. Kum di pi zaeng Ravguangc ruina nuh mak pui tuang the. Kummei tuang ganv khou e, thowmei thu nking o twna sa tuang e. Hei tuang verse 13 khou nking o twna samei hei thowkamei tuang latkaeng ni the, gay kamei tuang latkaeng tei sa puni ni, simei lat sa puni ni aniu nking pui ta the. Si kamei ganv khou, kung kamei ganv khou, kandih dai daimei ruina Judamei tuang kandih ti hei southern kingdom, Judamei tuang guangc kandih ti hei rih sw khang swmei ganv khou, mpeyna kha kung sina ramh sw lak khang thay makmei ganv khou mi tuang latkaeng hei guang pui tuang e. Tau hei verse 14 hei, Isaia 7 tuang 14 khou gay the, Ringhpouc kamei rui ndanv khang tiilou puni the, twna akhat na nguamna mpouh akhat puanc puni, kazanc Emmanuel twna kaw puni. Kumna mi tuang latkaeng hei salou the, mi kiu thu, mi hei dinc guang the, Isaiah khou kum tina guang khou kamei rui ni mi tuang latkaeng hei ni salou pui tuang the. Mi ganv khou tei Emmanuel tw bammeipu hei puanc guang puni the, twna salou bammei khou, thowkumhmei rui thu, hei zuk khou tei, hei ganv khou tei pualou pung the twmei ni lwm gaymei tei ni nai bam khang the. Kum e sa tiki mi hei thu, tau hei BC phay tachat zaeng khou saloumei tuang the. Poubauhmei Jisu Khrista rui na guang puanhmei tei thu, tau hei AD 4 khou dat di the. Kumna tingsaengmei hu thangc, tingkum phay tachat hu thangc tei rui na kumna saloumei tuang latkaeng de. Mi kumhmei tuang latkaeng hei dinc panip khou, nking o twna kum sa tuang the. Gay kamei lat sa panimei hu khou, nking suina nking o twmei kiu thu Emmanuel, God with us twna samei kabau the Emmanuel hei. Kumhmeipu tei puanc puni the, kumhmeipu tei lungc guang puni the, mi hei nking sui tho twna kum sapui tuang the. Mi tuang latkaeng hei, aniu background hei tabui kumhmei tuang lulung khou pat bam bo tiki, upai maekmei ganv khou, kandih khou ramh sw thuilangmei ganv khou, panty khou zinghmei rui na padikmei ganv khou, kung kamei ganv khou, sa dat khang thay makmei ganv khou, mi tuang lat hei sapui tuang the. Asei ni sam masap e the, amuh mak khang, coronavirus tuang hei tau kandih kaguayna khou kachinna bam the, ramh sw lak khang thay mak khe. Government ni the, aniu ni the, public ni the, leaders nunc guay ni the, Christianmei ni the, Christianmei ramh makmei ni, tabui tuang sw khou cho twmei aniu thay mak khe. Sa mphau hei pu ni phungc pat mak khe twna, tau hei information hei ni kumna sa bam tuang the, tingmei kathuic hei. Kumna mi tuang hei sw ngam lam makmei thu, ramh sw thuilak lammei thu, prevention khang ni the. Prevention is better than cure twna sa bammei ta. Mi tuang leina hei guanglou mak khang sw di khou twmei hei government rui na ning lana, muang gup hei lou o. Kumlana baanv hei khiu katu bo. Kumlana distance swna meter kanei hei lam a bam tho. Mi kiu thu phut charuk hei nkang a khat le khat khou bam o. Mi tei rui na simei tei aniu khou towlou mak khang, simei tei meic rammei khou ni towlou mak khang sw tho, nthanna bam tho, nang tuang panty nthanna bam tho, duilou ling a bam tho, baanv khiu katu ma bam tho twna kumna sapui tuang ni the. Hei tei kumna na Isaia ganv khou tei ni mi tuang lat hei ramh thay tho, nking tho twna kumna sapui tuang the. Upai maekmei ganv khou Poubauhmei Jisu Khrista hei lungc guangna puni the twna Ravguangc rui na promise loupui tuang the. Mi tuang promise loumei khou hei Poubauhmei Jisu Khrista lungc guang nimei hei nthukmei thu Miracle Christmas twna ni kandihmei rui na kumna sana bammei tuang the. Ntumei kazauh makmei twna sa e, Poubauhmei rey liang kamei tuang Genesis 3 tuang 15 khou tei, nganvmei kazauh makmei ntumei tuang kikta tei rui na nrui pi tei dingpiak puni the twna kumna salou the. Mi kiu thu Poubauhmei Jisu Khrista cross khou theiclou puni the. Seitaan ta ngamlou puni the, theihmei ta ngamlou puni the, kumna kamei ringcthau dat puni the twpui tuang ni the. Mi khou tei Adam khatni Eve rui na suanpui zaeng khou kanei paap khou kailou the, paap khou kailoumei khou tei Ravguangc tuang plan kathu Poubauhmei Jisu Khrista lungc guangna puni the twmei hei kamei katuang plan tei kumna luailou pui tuang ni the. Khou hei aniu mathangmei khou Isaia 7 tuang 15 tei ni kumna pou kailou tang ni e. Mi na tei sigay thay pat pu khou, meic nunc guaynauh dui zangna khatni na nkhuay dui tuna lungc puni. Mi khou hei karam karam han ni baina ni bam nuh ding e, tiki ai rui na sa khang swna tho, salou nimei thu Emmanuel tw bammei Ravguangc ta kiu laatowlou e the, nang kaipouc swna laatow e the, Poubauhmei Jisu Khrista ta kiu nang kaipouc swna laatowlou e the thu, nang hei neihla zaeng gayna lungc puni the. Tu khang maek puni, zang khang maek puni, ring bam puni, thei bam puni, si bam puni, gay bam puni, nang neihla zaeng gayna, mbaanv thayna lungc puni the, twmei hei. Kumna dinhpui tuang ni the, twna salou ni e. Kummei azuh nang tuang panty khou guang bam sini, Ravguangc ruina nang le twna bam sam bam e twmei khou tei, neihla zaeng gaymei tei kumna nai puni the. Aniu mbaanv pumei thu neih khat ram sini, neih khat thu thei kanimei rana de. Kumzat ki, bumaengh tuang panty khou, salvation, ringh bam hei nang ruina laatow kani tei thu. Khoutei, aniu pian thayna neihlana, ringh bam puni neihlana ni the, thei puni neihlana aniu thei nimei tuang ni the. Kummei zaeng khou rui aniu Christianmei nunc thu, sangaymei nunc ni the. Khou e, Alma twna sa bammei hei. Twna chabuan twna sa bammei hei. Mi tuang latkaeng hei the, thaumei thu. Tau hei, Isaiah 7 tuang 14 khou tei thu, twna chabuan na ni kum salou the. Kumzat ki tau New Testament bia thangc aniu pat dat pumei ganv khou thu. Mi khou e, meic gaymei ruina argument sw lana, bampui tuang e. Mi tuang latkaeng hei tuang kumna salou bam. Matthew 1 tuang 23 khou. Zauclo, liusang ganv khat, ngana guangna mpouh akhat puanc puni, kumna kazanc Emmanuel. Mi kaba thu Ravguangc aniu le bam cham e twna e. Emmanuel twna kau puni, twna kumna salou the. Mi khou e, zauc pumei ganv khou, liusang twna aramei la khou kumna sa the. Mi kiu thu nganvmei ta kahi makmei, nganvmei le twna, kariu makmei, kahi makmei, lungning nthanmei, latsan nthanmei, kheiliang nthanmei, tuang lulung khou lungc bammeipui ta tei, liusang, kachang changmei, meic changmeipui ta tei, kumna sapui tuang ni the. Kum tipui zaeng khou ruina, Genesis 3 tuang 16 khou tei ni, ntumei khou rui lungc guang puni tu e, nganvmei kazauh makmei khou rui lungc guang puni tu the. Kumna na Isaiah 7 tuang 14 khou tei ni, ntumei khou ruina lungc guang puni tu e, nganvmei kazauh makmei khou lungc guang nimei lam khou tei sa e. Tau hei Matthew 1 tuang 23 khou ni, nganvmei kazauh makmei ntumei khou ruina lungc guang puni the twmei kumna dinclou pui tuang the. Heina ram mak ge, khammei tuang Bible reference hei Galatia 4 tuang 4 khou ni kumna salou the. Mi kiu thu, khou ni nganvmei ta sa champalou mak khe, kumzat ki ntumei ta na khat sa champalou lou e. Galatia mei 4 tuang 4 khou. Tiki, kating, tangpu khou Ravguangc rui kanac mpouh ta ndiu guang the, kamei ntumei ganv khat khou rui puanna riakdanv bangc khou lungclou khwan the. Mi khou e ni, tabui kumna sa bo, kaganv tei charap twmei ganv khou Poubauhmei Jisu Khrista hei puanc guangmei tuang the. Mi hei ntumei khou rui twna kumna sa mak the, nganvmei kazauh makmei ntumei khou ruina puanc guang the twna kumna sa e. Sa e, aniu chana pano sw bammei Catholicmei nunc guay ruina thu, ntumei Mary hei nthanmeipui Mary the twna kaniw ruina thu, kakhou huayney lana, poulou lana, kumna kamei ruina sa kadai guang namei khou tei ruina Ravguangc rui chulou the twpui zaeng khou rui, kata kalum kumna ni meic nunc guay ruina kumna sana bammei tuang the. Virgin Mary twna kumna sana na kumna bam the. Kumzat ki aniu Baptist nunc rui kumna the, lwmloumei Christianmei nunc guay ruina louloumei thu ta kum e cho tw e the tha. Virgin Mary twna sa bammei hei, kamei hei nganvmei ta kahi makmei, khatni kapumc sw mphuamlou makmei, kalungning mphuam makmei, kala sa mphuam makmei, kakhei kaliang mphuam makmei, mansei gaymeipui. Kummei khou tei, Poubauhmei Jisu Khrista, Emmanuel twna sameipu hei lungc guang pui tuang the. Kumna aniu ruina lwmmei kathu tabui kum cho tiki, Bible hei aniu literal khou lou nin the. Biblical swmei Christian rui, kummei tuang church ruina thu, Bible lat hei kachang the twna kumna lapui tuang the. Thowkumhmei khang thu mi hei sa nuh makmei tuang latkaeng ni e. Takumna ntumei akhat khou rui na ngana lungc guang nina cho, nganvmei kazauh mak nga, mi thu guay thuak mak ge twna kum sa pi tuang the. Doctor nunc rui ni nuhlou mak khe, scientist nunc rui ni nuhlou mak khe, mi hei thu nchumh mak ge twmei kaniw thu ning pi tuang the. Kumna aniu ravchap rariat tana bam gaymei nunc ni thow kumhmei rui na kumna ninglanna bammei tei thu, mi tei thu suaidai suai pi tuang the. Aniu thu Bible khou hyloumei kahak tei kumna lwm pi tuang ni the. Kummei zaeng khou rui nthanmei pui Meri khou nganvmei kazauh makmei ntumei khou rui na lungc guang pi tuang the. Kum tina, paap maengmei pu twna samei ta, Adam tuang zariang khou rui aniu thu lungc kay the. Kum zagi Jisu Khrista thu kum mak khe, Bumaengh Nthanmei khou rui na lungc guang pi tuang ni the. John 1 tuang 14 khou kum sa the. Mi kiu thu, lat tei meicpumc chaguanna, zauzian akhatni na nchumhmei padikna aniu pang khou lungclou the. Aniu katuang hymdaihmei Kapu Nac Mpouh akhatnamei tuang hymdaihmei how the. Latkaeng tei maansei chaguan guang the, ta pi tuang the. Meri tei ni ai tu kumna, aganv ni mak ge ki tu kumna, ai maansei ta ni kahylou mak ki, nganvmei ta ni nduanglou pi tuang mak ki, tu kumna point guang ni cho twna sa khwan e. Kum zagi baanchara twna, maansei khang ngam mak sini, Ravguangc khang thu ngam tu rana de, twna Luk 1 tuang 37 khou kumna salou the. Kummei tei thu, nang bangcpui akhou kiu Ravguangc rui na ningmei sw kan ni tho twmei ganv khou, latkaeng tei rui na maansei chaguan guang tuang the. Kumna Poubauhmei Jisu Khrista hei Ravguangc rui na ndiu guang pi tuang the. Kumna kamei hei mi tuang mbaanv kandih khou pualou pi tuang the. Pualou lana aniu kumna kamei ni daic thau the. Kumna tingkum 30 mbu khou kamei rui na cross khou ryanra khang a theiclou the, khatni kamei ringcthau dat kan the. Neih khat pi nungc aniu ta laa dat khang guang dat puni the twmei tei, lwmlou kanmei maansei kathuic tei rui tho. Isaia rui na samei kumna, God is salvation. Ravguangc hei ringh bam kiu di the. Kumna kakhou kiu nang rui lwmlou rap e the thu nang ringc puni the. Sa e, thow kumhmei, Poubauhmei Jisu Khrista khou lwmlou mak nga bam e the thu nang ni lwmlou ni the. Miracle Christmas. Christmas e thu charynmei tuang de, maansei tuang na mak ge, Bumaengh tuang swmei khum ngai di the. Kum zaeng rui aniu meic gaymei neihla ni re, Ravguangc ta thuanc ku ni the. Mi thu Bumaengh tuang khum ngai the, ngai suina ngai nina de twmei ni kum salou ni pi tuang the. Kumna Poubauhmei Jisu Khrista rui na lungc guang puni the twmei muhzwng Isaia rui na dincloumei khou tei, kamei hei daihmei muhzwng the twna ni sa the. Kamei hei pualoumei tuang lam ni hi chuina hylou e. Kumlana kamei theiclou nimei tuang lam ni hi chuina hylou the. Guang dat nimei tuang guangcdic lam ni hi chuina hylou the. Kum ti pi zaeng khou Isaia tuang book hei aniu khang portal liangmei Poubauhmei Jisu Khrista lam khou thay chuina thay nuhmei tuang book akhat the twmei aniu sa e kathay tow the. Kum pi zaeng khou Isaia rui na samei thu, nang khang suaihiam swmei tuang maansei tei swan swna, kumna tei kaipat swna, Poubauhmei Jisu Khrista hei tiilou the. Kummei tei thu nang rui laa ni the thu laa tho. Laa zi the ni nang khou latzan hei kai puni the. Sa e, gospel hei chuloumei guay, Poubauhmei Jisu Khrista tuang lam hei chuloumei guay thu, nang aniu guay tei neih khat nungc kiu latzan sa dat puni the. Nang chulou kan the, nang laalou ni ni laalou zi ni twmei thu nang ning ni the. Kummei zaki, mi tei latzan tei guang dat puni the twmei Isaia rui ni kumna salou e. Kum pi zaeng khou rui na sa e, aniu meic gaymei lungning khou dinglou khou, mi kiu thu Poubauhmei Jisu Khrista khang rui na Bethlehem khou pualou the, khatni Calvary Cross khou ryanra khang a theic lana ringcthau dat kan the. Neih khat pi nungc ata laa dat khang guang dat puni the twmei tuang machun gaymei tei meic gaymei khou ni tiiloumei sw di o. Mata khat pi bam kailou e the kalum khou. Taanvdaih taloumei Ravguangc, ngamvdaih karuhsingmei Ravguangc, aniu taw hei asan makmei da khou nang rui na pualoumei tuang khum ngai Christmas tei ni sw puni the. Kum pi zaeng khou rui aniu meic kathuicna nang rui na lungc guangloumei tuang lam hei kathayna bammei tuang e, nkingna bammei tuang e. Hei Ringhpouc, nang rui zauc kailou o, nkinglou bam gaymei maansei kathuic ta nang tuang Bumaengh Nthanmei rui kasuklou pw thau. Poubauhmei Jisu Khrista hei lat tei maansei chaguan guang pi tuang ni the. Aniu lwm the. Mi kiu thu, Jisu Khrista hei Ravguangc Nac Mpouh the twmei aniu lwm the. Lwmloumei kathuic tei ring puni the. Isaia rui ni kahu nungc tei, tingkum phay ta sat hu thangc tei, Jisu Khrista pualou makmei hu thangc tei, dinc kasuakloumei tei, Isaia rui na saloumei tei aniu ni lwm the. Kalam thu Emmanuel twmei pu hei puanc puni the twmei kamei dinclou the, kachangc zang a puaclou the. Matthew rui na ni proof salou dat the, Matthew 1 tuang 23 khou samei kumna, Emmanuel tw bammei pu hei puaclou the twmei aniu ni laalou the. Sa e, tingkum singnei hu thangc tei puaclou the, aniu khou ni theiclou the, khatni ringcthau dat kan the. Sa e, guanglou bam baihmei maansei zumei khatni na nang tuang lat nking bam baihmei maansei kathuic khou ni nang tuang Bumaengh Nthanmei rui kachuklou o. Jisu Khrista Bumaengh Nthanmei tei ringc a bam e twmei kaniw guay khou ni nang tuang Bumaengh Nthanmei rui kachuklou tho. Isaia ganv khou ryanra ryanriumei azuh ariu kanmei tei kum, aniu tuang panty khou ryanramei azuh ni ariuna bam nuh e, thowkumhmei swnu nau nianna bam nuh e, positive swna bammei ni nai bam nuh e, kazi kalaeng khou bam nuh e, hospital khou bam nuh e. Kum mak ge thei kamei kamei bammei bam khou mi tuang pary hei nkingtowloumei maansei kathuic khou nang tuang Bumaengh Nthanmei rui kachuklou pat tho. Poubauhmei Jisu Khrista rui na kaganv charap twmei ganv khou puaclou the. Hei tei kumna sa e, tuang pary hei ni aniu ringc a bammei dat khou e aniu Poubauhmei Jisu Khrista ta laalou ni ni the twmei nang tuang ringhmei gospel lat hei aniu khang tiiguangloumei ta thuanc khou the. Kumna nkingloumei guay rui ni, ai sa e khou rui na thau lana, atuang panty hei swn than ni the. Poubauhmei Jisu Khrista khang kiu ai ni lung ni the. Nthanmeipui Meri tei rui na katuang panty chamdalouna bammei ganv khou, kakhou puaclou kanmei tei kumna, aniu lungning khou ni Poubauhmei Jisu Khrista kahak tei guang bamlou lana, nang tuang Bumaengh Nthanmei tei rui na guanglou chamlou pat diu khang huayney pui tuang the. Katuang panty kagualouna bam baihmei guay khou nang rui na, nang tuang Bumaengh Nthanmei rui na taanv swlou pat tho. Kaniw ta simei azuh guay khou rui na guadalou pat tho. Sa e, mi tuang mba lalung khou lungc a bammei tuang panty khou ni, kaniw khang kummei azuh nai bam khwan ni thei, mi khou tei rui na kalou o, gulou o, tigaylou o, tikuaklou pat tho twna huayney pui tuang the. Kumna thowkumhmei Bumaengh panty khou guang tangc mak a bammei nai khwan ni thei ni, asei khou rui thau lana kaniw tuang panty kaguay ta kaguat prik ri lana, Jisu Khrista guang datmei tei riguanna machunna nkhwanna khan bam mak a lungmei nunc sa diu khang ni siamlou pat tho. Sa e, church member hei zumei, kabam baih baihna bam nuh the. Tabui pui tuang lalung khou lungc bam sini, God with us, Ravguangc aniu lev bam cham e twmei tuang latkaeng tei rui na, Isaia rui na aniu ta swmloumei kumna, sa e, mi tuang latkaeng hei ni aniu ta swmlou pui tuang the. Kamei kamei katuang katuang ryanramei azuh nai bam sini Ringhpouc nang rui na swmlou e. Mi kiu thu, ai rui na kalou puni, gulou puni, nangniw lung gay riu, ping riu twna saloumei kumna aniu lwm the. Aniu tuang mbaanv pumc ni nang rui kalou o, khatni Bumaengh pumc ni kalou pat diu khang huayney pui tuang the. Khatni kage naimei maansei guay rui na huayney bam nuh e. Mi kaguay ta kaniw ningmei tei tii thungclou pat tho twna aniu chwn khat lung khatna swna huayney the. Thau thau puni swnu nau niang khang huayneyna bammei, khatni na kage naimei puatchai puraengc la khang huayneyna bammei, taanv mphang khang huayney bammei, nowkaw nowlou khang, mi khang, kage naimei guay tei kapui kapu khang, kanac nunc guay khang huayneyna bammei azuh nai khwan ni, kaniw tuang ravsuai tei nang rui dawlou pat tho twna aniu chwn khat lung khatna swna huayney the. Tau thu, Pu Ravguangc tuang nzianmei, Nac Mpouh Jisu Khrista tuang zauzian, khatni Bumaengh Nthanmei tei rui na, meic kata karana ta tau khatni tingsaengzaeng lamluailoumei sw diu. Amen.